Nā parau e hā nō te moana a Hiva. Te aroha rahi, e ʻa fāriʻi mai te hei o te here, e pūʻoi nei tātou i te tau i mua na, e te tau a muri. E puʻe noa atu ā te matahiti i orahia mai na e tātou. Eia tātou, ʻua tomo i roto i te hororaʻa o te matahiti ʻāpī, o te tau ʻāpī. I tomo mai nei tātou i roto i te ʻōmuaraʻa nō te matahiti 2023. Tātou, hōmā, tei roʻohia i te ʻati, fāriʻi mai i te tīputa o te tāmahanahana e te faʻaitoito. E reo nō tōʻu rūʻau i terā roa ra tamariʻiraʻa tōʻu, nā ʻō ra mai ē: ʻA hiʻo, e ʻati ai te hitiraʻa mai o te mahana. E ʻa tāmarū i tō tino i te heʻeraʻa atu te mahana i muri mai i te ʻiriatai. Eia tātou, tē tere faʻahou ra nā roto atu i te mau ʻāʻamu, te mau ʻāʻai, te mau ʻāʻai heu, ʻāʻai moea, tei pūʻohuhia e tā tātou faʻanahoraʻa, Faʻatiʻa mai. E haʻamata ana paʻi tātou nā roto i te tahi uiraʻa. Nō hea mai au? Nō hea mai tātou? I nā fea ra tātou i te taeraʻa mai i te tua o te mau motu nō te moana nui a Hiva? Pāhonoraʻa, i mutaʻa ra, i tahito ra, i terā roa ra tau. I faʻahiti ana e tātou i tō tātou parau i mutaʻa roa ra, ʻaita atu tā tātou ʻāpaparaʻa i te heʻeraʻa o te tau, mai tahito nui roa ra, maoti rā, teie huru parau ē, i te mātāmua. I tahito ʻāuʻiuʻi ra, i tahito ʻāuʻiuʻi roa ra. Nā ʻō mai ra te tahi pehe rahuraʻa fenua i ʻapohia mai e Orsmond, te ʻorometua Orsmond, i te matahiti 1830 ra ē: I noho maoro na Taʻaroa i roto i tōna paʻa. I noho maoro na Taʻaroa i roto i tōna paʻa. ʻAita tātou i ʻite e aha rā te roaraʻa o teie maoro. Tā tātou noa i ʻite, tei terā roa ra tau. I mutaʻa roa, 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 nui roa ra. E ʻua ʻāpapahia te reira i roto i te nohoraʻa o te pō. I roto i te Tenete, i te pene 1, te ʻīrava 1, tē nā ʻō mai ra te pāpaʻi ē: Hāmani ihora te Atua i te raʻi e te fenua i te mātāmua ra. Tei te haʻamataraʻa i tupu ai, te haʻamataraʻa o te tau. Nā fea tātou i teie mahana ʻia hōroʻa i te tahi taiʻo pāpū i niʻa i teie haʻamataraʻa? ʻA faʻatae atu ai au nei i te aroha ia tātou nō teie matahiti ʻāpī 2023. ʻUa ʻite tātou ē, tē fāriʻi atoʻa ra tātou i teie faʻaotiraʻa ē, ʻa 2023 atu ra ia matahiti, te tupuraʻa te tahi ʻohipa, tei riro ei poro maire nō te hororaʻa tau o te ao nei, ʻoia hoʻi, te fānauraʻa o te taʻata ra ʻo Ietu nō Nazareta. E ia au i te tiʻaturiraʻa Keresetiano, Ietu, tamaiti nā Iotefa e Maria, e tamaiti atoʻa hoʻi a te Atua. ʻA 2000 aʻenei matahiti, ʻo te hau Roma tē faʻatere i te pae rahi o te ao, toʻoa o te rā. I te pae hitiʻa o te rā, i ʻĀtia mā, ʻo te mau nūnaʻa Taina ïa. E nā te nūnaʻa Taina i hāmani mātāmua i te ʻaveiʻa ʻāuri ʻōvahine mātāmua, tei hōroʻa mai eiaha te poro ʻapatoʻerau, mai teie i mātauhia e tātou, maoti rā, te poro ʻapatoʻa. Hōmā, faʻataime riʻi na tātou i niʻa i te tumu parau nō te ʻaveiʻa. Hou te ʻaveiʻa ʻāuri ʻōvahine a ʻitehia mai ai, ʻua rau te mau nūnaʻa nō te ao nei, te nūnaʻa atoʻa nō te ao nei, e ʻere te Māʻohi anaʻe. Tei faʻariro i te mahana, te ʻāvaʻe, te mau fetiʻa o te raʻi, ʻei mau tāpaʻo e tūtonuhia e rātou, mai te mahana, mai tōna hitiraʻa e tae atu i tōna toparaʻa. Nā reira atoʻa hoʻi te tahi mau fetiʻa nō te raʻi, ʻia pura mai i roto i te pōuri o te raʻi, e moʻe atu ʻia hiti aʻe te marama o te mahana, te māramarama o te mahana. Moʻe atu ïa rātou. Nā teie mau tiʻarama o te raʻi e hōroʻa mai i te ʻaveiʻa i te feiā horo moana, i te feiā horo fenua, i te feiā horo mētēpara. E te reira, hou ana ïa ʻa fānau mai ai te taʻata ra ʻo Ietu. Maoti atoʻa te tārena a te Pāpā Gregorio i hāmanihia i te matahiti 1582 i muri mai iā Ietu, e oti noa atu ra ia tātou i te mahana atoʻa ʻia taiʻo i te puʻe tau nā mua atu i te fānauraʻa a Ietu, e te puʻe tau i muri mai. Te tārena a te Pāpā Gregorio, te tārena ïa i te rahihia e tō te ao, e tae roa mai i teie mahana. ʻA 2000 aʻenei matahiti, tei hea ïa tātou? Tei hea tō tātou mau tupuna i te pūhaparaʻa? Nā mua roa, e mea tiʻa paha ʻia uiui tātou ē, nō hea mai tātou? Nō hea mai tō tātou nei māʻohiraʻa? E nō hea mai paʻi tātou? E uiraʻa ʻōhie paha, paha, ʻia pāhono tātaʻitahi tātou nō tātou iho. E hiʻoraʻa, nōʻu nei. Fānauhia vau i Tahiti nei, tōʻu ra mau tupuna, nō Tuamotu mai ïa, e nō Tahaʻa. Mai te mea e faʻahuʻahuʻa riʻi ā vau i te parau nō tōʻu mau tupuna Paʻumotu, nō roto mai ïa i te ʻāti Mihiroa, te ʻāti Parata, e te ʻāti Tapuhoa. ʻIa faʻahuʻahuʻa hoʻi au i te tahi tuhaʻa nō tōʻu mau tupuna nō Tahaʻa, nō Raʻiātea atoʻa mai ïa, e inaha, tē faura mai ra te iʻoa o te hōʻē tupuna Paniora. Tē tae noa mai ra tātou ē, mea pāpū i ʻō nei, ʻua haʻamata ïa tōʻu māʻohiraʻa i te tarapape, e ʻere ānei? E ʻāhiri paʻi ē, e ʻāhiri ʻa nā reira noa ai tātou i te faʻahuʻahuʻaraʻa, ʻeita paʻi e ʻore tātou i te hitimaue i te ʻiteraʻa ē, pēneiaʻe, e taʻata Taina mata huti atoʻa tō roto, e ʻaore rā, e Marite, e ʻaore rā, e Farāni, e ʻaore rā, ʻĀfirita, e ʻaore rā, ʻua ʻite tātou. Hōʻē noa rā uiraʻa e faʻatupu pāpū ra i tōʻu hinaʻaro, teie ïa. Nō hea mai tōʻu māʻohiraʻa? Nō hea mai te māʻohiraʻa o te mau tupuna, o tōʻu mau tupuna? Tē faʻatiʻa ra te tahi mau ʻihitai papaʻā mātāmua, i taʻahi mai iō tātou nei ʻa 300 aʻenei matahiti ē, ʻia uiuihia te mau māʻohi nō taua tau ra i teie uiraʻa ē, nō hea mai ʻoutou? Nā ʻō paʻi tātou, "Where do you come from?" Nā reira paʻi, ā. Teie te pāhonoraʻa i faʻaroʻo-pinepine-hia mai roto mai i te vaha o te mau māʻohi. Nō Havaiʻi mai mātou. Mai ʻō mai i te pae toparaʻa o te mahana. ʻEita paʻi e ʻore te tahi pae i te poupou, te parau ē nō Havaiʻi mai mātou, inaha teie hoʻi te tahi iʻoa o Raʻiātea. Pēneiaʻe, mai reira ïa e tupu mai ai te manaʻo i te parauraʻa ē, ʻo Raʻiātea ïa taua Havaiʻi e faʻahitihia ra e te mau māʻohi nō tahito ra. E taʻiraʻa pinepine hoʻi teie e faʻaroʻohia nei ʻia ʻatutu. Mai te taeraʻa mai hoʻi rā te peretiteni repupirita ra ʻo François Hollande, e taʻahi roa atu ra hoʻi i te tahua nō te marae Taputapuātea i Raʻiātea. Tē nā ʻō ra paʻi terā reo tō Hollande, Teie te pū, ʻoia ʻo Taputapuātea nei, teie te pū nō te ao māʻohi. Mai ʻō nei atu te haʻamataraʻa te parau o te māʻohi. Hōmā, e reo faʻatietie noa teie, e reo tararā nō Hollande. ʻAita ʻōna i ʻite i tō tātou parau. Te reira atoʻa te taʻiraʻa ponu a te tahi ʻaivānaʻa, hōʻē tuata Māori te toto, e toru tuata Peretāne, ʻāfa Māori, ʻāfa papaʻā Peretāne, Niu Tirani, tōna iʻoa ʻo Te Rangi Hīroa, i te mau matahiti 1940 ra. I tāna hiʻoraʻa ra, i tāna parauraʻa, mai te feʻe nui ra te huru, ʻo Raʻiātea te pū nō te māʻohi. E tōna mau ʻaveʻave, te mau ʻaveiʻa ïa i tae atu ai te mau tupuna i Tahiti mā, Tuamotu mā, Matuita mā, Vaihī mā, Rapanui mā, Rurutu mā, Aotearoa. Hōmā, e hōhoʻa manaʻo noa te reira. Te parau mau rā, teie ïa. ʻIa au i te mau ʻaivānaʻa ʻihipapa, ʻua patuhia te marae Taputapuātea i te mau matahiti 1500 ra, i muri mai iā Ietu. Nō teie roa nei ïa, ʻua tū te manaʻo o te mau ʻaivānaʻa i te haʻapāpūraʻa ē, ʻua taʻahi mai te mau māʻohi mātāmua i te mau fenua riʻi nō te mau motu Niʻa Mataʻi, Raro Mataʻi mā, te ārea nō te mau matahiti 700 e 900 i muri aʻe iā Ietu, ʻoia hoʻi, ʻa 1200 aʻenei ia matahiti. I roto i te ʻāpaparaʻa o te tau, e au nei hoʻi ïa ē, tau tetoni noa ïa, ʻia faʻaauhia i te haʻamataraʻa mai te taʻata i te riro mai ei taʻata 1 mirioni aʻenei matahiti. E ʻere atoʻa ïa i te mea tahito roa tō tātou mau tupuna taeraʻa mai i te mau fenua, ʻia faʻaauhia i te taeraʻa atu te mau Pāpua e te mau taʻata tumu ʻAuteraria i niʻa i tō rātou fenua, ʻa 30000 aʻenei ia matahiti. Hōmā, e tiʻa paha ïa ʻia uiui ē, tō tātou paʻi mau tupuna māʻohi, Nō hea mai ïa rātou? Mea nāhea mai ïa rātou i te haereraʻa mai? ʻO vai ïa tō fenua e parauhia ra ē ʻo Havaiʻi? E tei hea paʻi te reira fenua i te vairaʻa? ʻAore rā, tei hea paʻi ïa te reira ārea fenua, ʻaore rā ārea moana i te vairaʻa? Tāmata ana paʻi tātou i te tātara i te tāponaponaraʻa nape, te viri ʻōroa i te rave a te tau, e ʻoia atoʻa paha, i te rave a te rauraʻa a te mau taʻata, te reira i tāna faʻatiʻaraʻa, te reira hoʻi i tāna. Nā mua roa, mai te mea e hiʻo na tātou i te tahi hōhoʻa fenua nō te moana rahi roa aʻe nō teie nei paraneta, mai niʻa mai i ʻApatoʻerau e pou mai i ʻApatoʻa, tē tārava mai ra ïa te moana Patitifa. Tōna ʻaʻano, 181 mirioni kirometera tuea. E i roto i te moana Patitifa, tē tārava atoʻa mai ra te porotoru o te ao māʻohi, tiʻahia e nā motu e toru, Vaihī i ʻApatoʻerau, Aotearoa i ʻApatoʻa Toʻoʻa o te rā, e ʻo Rapanui i Hitiʻa o te rā. Terā ïa te uiraʻa, te tupuna paʻi o teie mau māʻohi nō te porotoru, nō hea mai rātou? Taime tano paha teie nō tātou ʻia pārahi niʻa i tō tātou pahi, mai te huru ra ē, tei tua tātou. E ʻaita reʻa e fenua tā tātou e ʻite atu ra, ʻati te ʻiriātai. I reira paha tātou e hiroʻa ai ē, e ia taua moana nui a Hiva ra, ʻoia te moana Patitifa. Hōmā, tē nā ʻō ra paʻi te pehepehe rauti fenua, i te faʻatararaʻa mai ē: E rauti fenua teie. E rauti, e rauti fenua teie. Nūnaʻa māʻohi ē, ʻou. Nūnaʻa fenua mau, e ʻoia. Nūnaʻa māʻohi ē, ʻou. Nūnaʻa hotu rau, e ʻoia. Nūnaʻa māʻohi ē, ʻou. Nūnaʻa horohoro tai, e ʻoia. Nūnaʻa māʻohi ē, ʻou. Nūnaʻa horohoro tau, e ʻoia. Pārahi ana. E maitaʻi noa.